Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 8 tut 14 ciq kèní 21 ciq vdòng taq kèní íe. Lv̀mboqrìí zìdòng màlvng vná dv́rà nø kòngshí vdùngø zìdòng tiqchv̀ng wà v̄le. Angí angmaq svng Parisirì bøtdvshì nvng Herod bøtdvshì svng pv́n vshvt nàyáshìnøng a lò we. Wervt angmaq nø angmaq vrùng nø nøngmaqí zìdòng màlvng vná dv́rshà rvt wà pà íe wae. Welòng svng Yesuí dúm bǿà nø a lò we nø, namaq zìdòng mèv́lànøng rvt pàwá nàrungnønge ma? Akvt høq namaqí mèdúmnøng ma? Akvt gø mècíngnøng ma? Namaq nøt shègàrshìnøng ma? Namaq nø nè nàdánøng nìgø mèyv̀ngnøng ma? Vnà nàdánøng nìgø mètánøng ma? Ngàí wedv́ngte wvng bǿngà rì mèmèsøngnøng ma? Ngàí zìdòng pungà chv̀ng vmøtnò nø vsvng 5000 svng vwálv̀ngò ke vchérì namaqí kadv́ng jv̀ng rìkolvpshà ma a lò we. Angmaqí ang svng 12 jvng íe a lò we. Angí rá vsvng 4000 dvpvt shvngøt chv̀ng vmøtnò ke vchérì kadv́ng jv̀ng rìkolvpshà ma a lò we. Angmaqí rá shvngøt jvng íe a lò we. Wekvt angí angmaq svng íni akvt høq mècíngnøng ma a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq Yesu Kristuí nø ang coqcv̄nrì svng Parisirìò bøtdvshì nvng Herod bøtdvshì svng nàyáshìnøng wa nø lvp yv̀ngà kà ang coqcv̄nrìí nø mvcíng mvrv́l yv̀ngà. Coqcv̄nrìí nø vkàngpè Yesuí shø̀nò kà svng mvcíngò dø nøngmaqí gø tiqkvt kvt nø mvcíng mvrv́lì we rvt vkàngpèí shvngøt kàrì shvla we shvngøt túkàrì svng tá mvlú nì we íe. Shànshér pvlacè gǿnpaq taqkèní wa nøngmaqí rvnaq we ang lvjø̀m svng shà lú nìe. Coqcv́nrì nø Yesu Kristu nvng tvp wa vl we ínìgø Yesu Kristuí shvngøt kàrì wa apmaqrì yv̀ngò we ínìgø angmaq nøt mvcø̀n gvzà zaq rvt nø pà gø wá dá ngò pè vpè gvray í we vná yv̀ngà. Gvrayí nø nøtsaq lòng svng mvshongshì pǿ vtvng we gvray mòngkà tá lú nò nìgø shvla we bv̀nlì rì cám waò we yv̀ngò we ínìgø cv́n mvkàmò rì svng gvray mòngkà taq dèní dvshvt mvyǿ we íe. Wervt gvrayí nøngmaq kaq shø̀n we kàrì svng tá lúnlv́m rvt vjú røtshìlv́m dvshvt mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.